Ngoni yang pencinta cookies rambutan, mari jo merapat lia kita biking cookies rambutan yang so pasti mantul skali. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Langsung jo ini kang, kita mo racik-meracik, kita mo biking cookies rambutan kali ini. Napa depe bahan kita so tulis ne. Mo biking ini cookies pake kita pe cara so pasti gampang skali, anti ribet. Depe bahan le, apa ja bilang eh, efisien alias hemat skali, nyanda pake ribet skali pokoknya. Coba ngoni lia kwa, nyanda banya-banya ini, depe kuning telor saja cuma satu. Eits, mar jangan salah ne, ini cuma for ukuran dua toples. Kalo di Jawa sini kwa ja bilang macam mika, thin wall bagitu dang, yang bulat-bulat ukuran 500 gram. Jadi kalo ngoni mo biking yang ukuran toples orang Manado yang pe tinggi-tinggi skali, kurang sama deng Monas, oh tolong. Satu toples kaca yang tinggi itu kita kisar kurang lebih empat adonan ini. Jadi ngoni kali ampa jo ini depe adonan. Tetap masih lumayan to, murah dia pe bahan-bahan. Satu toples tinggi yang khas orang Manado itu yang toples kaca dang, cuma mo tapake kurang lebih empat kuning telor. Nah, murah to. Depe hasil pun, odoh, pokoknya renyah dang. Lumer di mulu, kong nyanda keras yang pastinya. Ngoni mo pake Wisman boleh, mo pake mantega biasa boleh, pokoknya terserah katu pa ngoni no. Kalo ini depe butter kita da, apa ja bilang ini, ja campur. Kita da pake Wisman 50 gram dengan tu 50 gram Hofmann. Eh, Hofmann ka Hoffman, pokoknya begitulah. Nah, kong tu adonan kita so campur-campur tadi, kong kita so uleni dengan tangan, kita so pukul kwa kalu bahasa Manado kang. Sekarang kita mo cetak-cetak, ini kita pake sendok takar 75 gram. Abis ini, abis kita takar samua, kita mo ukur jo dulu satu baki. Ini kita ukur satu baki 30 biji. Jadi kita pe adonan ini, dia pe ukuran, kalo mo kase takar 75 gram, dia mo jadi sekitar 60 gram, 60 biji ne. Memang ini waktu baru mo se bulat-bulat bagini kecil-kecil, mar sabantar dia mo jadi basar, kendoon. Nah, kita se ator jo dulu samua se bulat-bulat bagini sampe dia taberbaris rapi. Kase skip jo ka sana pa dia tu video, napa dia so mo klar ta se bulat-bulat. Sementara kita ja ba ator depe adonan ini, kita so se panas ne tu oven. Jadi tu oven musti se panas lebe dulu. Ini kita pake oven listrik, ngoni mo pake oven yang di kompor, oven tangkring juga boleh. Jangan lupa se panas lei. Kita panggang di suhu 150 derajat kurang lebih 20 sampe 25 menit. Pokoknya menyesuaikan torang pe oven masing-masing. Karena katu tiap oven beda-beda. Apalagi kalo oven yang ja taru di kompor kang. Kalo di Jawa sini dorang ja bilang, apa namanya, oven tangkring. Ngoni musti cek-cek, musti senter-senter, pokoknya jangan sampe dia angus. Kalo katu oven bagini, aduh praktis skali. Cuma dapa-dapa lia dia so mo angus atau blum, kong dia pe waktu le ja taberenti sandiri. Nah, nda pake lama napa so klar. So depe waktu kita mo balur-membalur depe coklat deng depe meses-meses. Ini depe tahap paling gampang sih. Eh, mar katu gampang-gampang susah. Ini sebelumnya kita so se cair dia pe coklat batang. Jangan lupa kote, kalo ngoni so mo se balur bagini, samua musti tunggu dingin dulu. Jadi dia pe coklat yang kita da se malele ini musti so dingin, dengan dia pe adonan sana yang so masa musti dingin. Karena kalo dia masih panas-panas, dia pe meses mo malele, kendoon. Pokoknya mo jadi sampuraga, mo jadi singgorgor dia pe meses, mo talemlem, oh tolong. Kong jeng jeng, napa dia. Belum klar, mar kita so se sandiri jo dulu ini depe tester, karena mo syuting akang, astaga. Napa depe penampakan. Mantap to? So pasti enak. Kita dari dulu suka skali tiap kali ja pasiar pa orang pe rumah ja cari cookies rambutan, kendoon. Mari jo dulu torang rasa ka sana pa dia. Pokoknya kwa kalo beking sandiri bagini puas makang, iyo to, deng torang tau le enak atau nyanda karena depe bahan torang yang belanja. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak Sobat Uni. Sampe baku dapa ne di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!